موسم ہویا ہوا بارشاں والا، ہر طرف بارش ہی بارش لگی ہوئی ہے۔ بارشاں نی وجہ سوں بکری وی اندر ہے، تے گاں وی اندر ہے۔ تے بارش نا چیک کرو، کتنی تیز لگی ہوئی ہے۔ تے اس ویلے اساں عزیز آباد سوں جائی رہے ہاں۔ روڈ نی اساں صورت حال چیک کری کنو، کیسی ہے۔ پہلو کیسی ہونی سی تے ہن کیسی ہے، تے بارشاں نی دیہاڑیاں چ کیسی ہونی ہے۔ ہن ہے کہ بارش ہونی ہے، پانی رڑی جانا ہے۔ تے اگے اتھے نالے بنتے ہونے سی، جگہ جگہ پانی کھلتا ہونا سی۔ پٹرول ہویا سی ختم، تے میں کہیا پٹرول بوائی جلاں، تے کھلتے ہاں اساں یاسر کول۔ تے یاسر اس ویلے بزی ہے پیسے گننے وچ۔ پٹرول ملنا، کونی ملنا؟ پٹرول ملسی نا جناب۔ پٹرول دیسو، پانی دیسو؟ پانی ہے۔ راشد شبیر۔ پیارے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت وچ فیر حاضر ہاں جی ہک نویں ویڈیو کے نیتے۔ تے اج جناب اگر تساں موسم چیک کرو، تے موسم ہویا ہوا بارشاں والا، ہر طرف بارش ہی بارش لگی ہوئی ہے۔ سحری ٹائم اٹھے ساں، سحری کیتی سی، مسجد گئے ہاں نماز واسطے، اس ویلے بارشاں والے کوئی سین نہیں سن۔ جیسے ہی جماعت کھلتی ہے، تے باہر لگی گئی بارش، تے اس ویلے نی سٹل بارش لگی ہوئی ہے، اور بارش جیہڑی لگی ہوئی نا، او نکی نکی سمی سمی لگی ہوئی ہے، رسنے والی بارش لگی ہوئی ہے۔ جو جو بارش ہوئی رہی نا، او جانی پئی ہے زمیناں نے اندر۔ ساڑے اپر جیہڑی بارش پئی رہی نا، او وی ترسی رہی، رڑی نہیں رہی ہے۔ اسے طرح زمیناں پر وی جیہڑی بارش پئی رہی نا، او ڈائریکٹلی زمیناں نے اندر جائی رہی ہے، زمیناں پر تری کونی رہی ہے۔ تے باقی سارا مال مویشی وی تساں کی نظر کونی آئی رہیا ہوسی، او وی اندر بدھا ہوا ہے۔ انہاں کی اساں باہر کونی کڈیا، بارشاں نی وجہ سوں بکری وی اندر ہے، تے گاں وی اندر ہے۔ تے انہاں نے بگروٹ، بہری، او وی ادھر ہے سائیڈ پر۔ تے بگروٹاں کی اساں ڈکیا ہوا، انہاں کی اساں باہر نی کڈیا۔ او ہن باہر کرساں، او دودھ شودھ پیسن، تے ناشتہ صبح نا کرسن۔ تے فیر اگر بارش کھلنی ہے، تے فیر او باہر نکلسن، اگر بارش نی کھلنی، تے رہسن او اندر ہی۔ تے باقی گائیں کی تکساں، اس وقت او باہر جگہ ہے، اجا جگہ تے سکی ہوئی ہے۔ اس کی ناشتہ کرائی تے باہر کرساں۔ تے باقی بارش وی تیز ہونی جانی آ، کڑیاں موٹیاں موٹیاں ہن ٹہنیاں پیاں۔ میں واپس اپر جانا سی، پر پتہ لگنا اس بارشا ہی اپر نہیں جان ہون گیا۔ جدوں رمضان لگا نا، تے بارش ہر دوئے تریے دیہاڑے ہوئی جانی ہے۔ تے پہلے لوک بارشاں کی ترسنے سن کہ بارش ہوئے، بارش ہوئے۔ اللہ جسا بارش دتی نا، تے ہن ہر دوئے دیہاڑے بارش ہوئی جانی ہے۔ کنکاں وی میں ماشاءاللہ ہن سوہنیاں ہوئی گئیاں، جیہڑیاں بارشاں سوں پہلو کوئی آس امید کونی سی کہ جنوں کنکاں ہوسن۔ پر جدوں نیاں بارشاں ہوئیاں نا، تے لوک وی لگی گئے انہاں زمیناں وچ، کوئی ہل مارنا ہے، کوئی سپرے کرانا ہے۔ اتنی ہن آس امید ہوئی گئی ہے کہ کھانے واسطے سالے واسطے دانے ہوئی جاسن۔ اللہ پاک نا جتنا شکر ادا کیتا جا، او کم ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ بارش جیہڑی ہوئی رہی نا، او بہت ہی پیاری ہوئی رہی ہے۔ تساں کی کڑیاں ٹہنیاں نظر آئی وی رہیاں ہوسن، ہن تاں میں نا پانی رڑنا شروع ہوئی گیا۔ اس طرح تساں اندازہ انہاں پرنالیاں سوں لائی سکنے ہو، جیہڑے چوئی رہے۔ نہ صرف ایہا پرنالا چوئی رہیا، سائیڈ پر ادھر کمرہ ہے، اس نے پرنالے چوئی رہے، اس نا پانی ہن نیچا آئی رہیا، زمیناں پر کھلی رہیا پانی۔ اے تساں چیک کری نا، ہن بارش تیز ہوئی رہی ہے، تے بارشاں پانی چوئی رہیا نیچا آئی رہیا۔ بٹھل وی بھرن ہونے پئے، تے باقی باڑیاں وی بارشاں نے پانی نال بھرن ہونیاں پیاں۔ بارش بڑی تیز لگی سی، اس طرح باہر کونی نکلن ہونا سی، اس واسطے اساں کی کڈنی پئی گئی گڈی۔ اس ویلے اساں پہنچے آں سرتھلے نے مقام پر، تے بارش نا چیک کرو کتنی تیز لگی ہوئی ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو سرتھلے نی مسجد۔ اتھے میں کھلتا سا، میں چلو تساں کی سرتھلا وی دسی چھوڑاں۔ اے تاں ہوئی گئی ہے سرتھلے نی مسجد، ایہ نیچے گراں جانا ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پیارا گراں ہے جی۔ اتھے ساریاں ہی کوٹھیاں، سادہ مکان تساں کی اکا دکا نظر ایسی۔ اگر ایسی وی نا تاں اتھے وی تیاریاں ہوئی رہیاں نئے مکان بنانے نیاں۔ ہر بندے نی کوشش ایہ ہے کہ ساڑی کوٹھی ہونی چاہیے ہے، چاہے اک کمرے نی ہوئے، چاہے دو ہی نی ہوئے، پر کوٹھی ضرور ہوئے۔ منزلاں اس نیاں دو ہون یا ترے ہون۔ تے باقی اپنا سفر شروع کرنے آں، تے جلنے آں خادم آباد۔ سفر اپنا شروع کیتا خادم آباد نی جانب۔ راستے ہی اساں جائی رہے ہاں۔ تے اس ویلے اساں عزیز آباد سوں جائی رہے ہاں۔ روڈ نی اساں صورت حال چیک کری کنو، کیسی ہے۔ پہلو کیسی ہونی سی تے ہن کیسی ہے، تے بارشاں نی دیہاڑیاں چ کیسی ہونی ہے۔ ہن ہے کہ بارش ہونی ہے، پانی رڑی جانا ہے۔ تے اگے اتھے نالے بنتے ہونے سی، جگہ جگہ پانی کھلتا ہونا سی۔ ہن تاں ماشاءاللہ میں نا خادم آباد وی انگلینڈ بنتا ہوا جی۔ کیا ہی سین ہے خادم آباد نے، میں نا گڈ ہو گیا جی۔ بہت ہی پیارا ویو ہے جی خادم آباد بازار نا۔ اج تے دھوتا ہوا، تے اج تے اور پیارا ہوسی نا۔ ویسے وی تساں چیک کرنے رہنے سو، تے بارشاں نے دیہاڑے چ تساں چیک کرو، کیسا ویو ہے۔ میں نا چس آئی جانی ہے خادم آباد اچھنے چ۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اجا تاں آلموسٹ ہی ساریاں دکاناں بند ہیاں، کیونکہ صبح نا ٹائم ہے، تے صبح نے ٹائم عوام تھوڑی لیٹ اٹھنی ہے۔ اس ویلے اساں پچی آئے جی خادم آباد۔ بازار تاں آلموسٹ ہی سارا بند ہے۔ تے اساں آئے آں تے پٹرول ہویا سی ختم، تے میں کہیا پٹرول بوائی جلاں، تے کھلتے آں اساں یاسر کول۔ تے یاسر اس ویلے بزی ہے پیسے گننے وچ۔ السلام علیکم یاسر۔ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ پٹرول ملنا، کونی ملنا؟ پٹرول ملسی نا جناب۔ پٹرول دیسو، پانی دیسو؟ پانی، اے دیکھو پانی پریشان۔ اپروں بارش لگی ہوئی تے اس ویلے عوام گھٹ اچھنی پئی ہے۔ یار نا، ایک تھوڑا پیسے نال۔ اور سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت کیسی ہے؟ الحمدللہ۔ رمضان پاک کیسا گزری رہیا؟ بہترین، شکر ہے مالک نا۔ ٹھنڈا گزری رہیا؟ ہاں، ٹھنڈا۔ تے پٹرول بائی رونا یاسر، پٹرول پوانے آں جی۔ تے فیر اساں کیا کرنے آں تیاری خادم آباد بازار نچلے، کیونکہ اساں اکثر اسا جانے ہونے نا، نچلے بازار جی تے کھلنے آں۔ پار اتھے ساڑے بہت ہی پیارے پاپا طارق، میاں او تھمے نے پچھے چھپی گئے۔ او عوام کی گھٹ ہی نظر اچھنے ہونے۔ او اس ویلے نظر اچھنے جسا کیمرہ بند ہوئے۔ مولانا طارق صاحب، اگے اچھو نا، کہہ وجہ چھپنے جلنے ہو؟ نہ کلام ساؤں سننے، نہ سنائے کلام۔ کلام نے ماریاں تساں نسی جانے ہو نا۔ اتنی تیز بارش کو لگی ہے کہ تساں اتھوں اتھے اچھو تے تساں سجی جاسو۔ ہور سناؤ، صحت پاک کیسی ہے؟ دعا۔ ہور سناؤ؟ کم کاج کیسا جئی رہیا؟ کم کاج راشد بھائی ٹھیک ہے، اللہ نا شکر ہے۔ دو دیہاڑے کئی وار نہیں ہونا، کئی وار جنا اللہ پاک دینے، اس دو دیہاڑے نی کسر نکلی جانی۔ بارشیں تے زیادہ کم اچھنا ہوسی نا؟ بارشیں ذرا تھوڑا مٹھا ہی ہے۔ بارشیں مٹھا ہونا؟ پچھو کیوں، ساڑے نالے اپنے چکڑ ہیں، دو ترے پہاڑیاں اچھیاں ہوئیاں، ایک کیچڑا بنتا وا، سب کھل جانا۔ اچھا، بارشیں ساڑا اپنا ہی کم ماڑا ہے۔ ہاں جی۔ وہ نارمل ہو جانا تو پھر کاٹی لی۔ تو جی، یہ نکی نکی کول خیر ہے۔ اتنا کول لونی۔ جی۔ روڈ پکی ہوئی فیر کونی ہونا ہے۔ جب بارش ہوئی تے فیر دعا کری رہا کرو۔ تے بارش انجوائے کری رہے ہو؟ بارش اج انجوائے، باقی اللہ پاک نی رحمت ہے۔ تے باقی عوام ہن ذرا ایسی، تے فیر گپ شپ ہونے لگا ہے۔ اے دیکھو جی، عوام نسنی جلنی ہے، سجنی کھلنی جلنی ہے۔ عوام اگے پچھے تکنی ہی نہیں ہے۔ یہ ذرا انہاں نسنا ہے جی۔ عوام نی دوڑاں لگیاں یاسر۔ ہاں، عوام کونی کھلنی پئی، روزے میں عوام کھلنی کونی، سارے کہ پچھے تکی کھلو سا۔ پہلے کا بندہ نہیں، جیہڑا کچھ نہ ہو، اپنے طے ہو تو پچھے کار نہیں ہو، جلنا تاولا جایا۔ نہیں تو سنگل تھا 8، 10 بندے بیٹھے وی ہونے ہیں۔ ہاں، تقریباً بیٹھے، اج کونی ہے، اج کل لامو صاحب آئے نا، اوپر ایک کھلتے ادھر۔ تو او وی جائیں گے، پتہ لانا کچے جے کوئی نسنے نا پروگرام بنانے پئے۔ او پروگرام کرساں نا کچھ، ہن عوام اچھا شروع ہوئی ہے نا۔ اللہ پاک بھلے۔ بارش موقع دتا، ضرور عوام ایسی ہے۔ آؤ تساں کی تھوڑا بازار وی چیک کرائی اوڑنے آں۔ اے ہے جی بنا بازار، اور اس نی صورتحال۔ اپنے بازاراں نا پانی سارا روئی تے اس بازار وچ اچھنا ہے۔ ظاہر اتھا تھوڑا چکڑ پانی زیادہ ہوسی ہے، باقی بازاراں سو۔ یہ سیر پر بازار ہے، اپر تک کجھ وی نہیں ہے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو، عوام ہن آئی رہی ہے دکاناں کھولنے واسطے۔ کیا ہی بات ہے جی خادم آباد بازار نی۔ اتھا تھوڑی صورتحال خراب ہونی ہے کیونکہ اتھا پلی ہے۔ پہلی گڈی سو اساں لتھے ہاں نیچے۔ تے ٹو اساں سکول نہیں جانا کیونکہ صبح نا ٹائم ہے، تے صبح اساں ہونے آں سکول۔ تے دوئے ٹائم ہے تے بازار۔ تے بازار وچ پاپے جائی رہے گجر خان والے۔ انہاں وی ہارن ماریا کہ جلسو، اساں آخیا اساں نہ جانے۔ تے باقی ماشاءاللہ چیک کرو بازار خادم آباد، اپنا شہر خادم آباد۔ کیا ہی بات ہے جی اس نی۔ تے باقی ہن سکول جلنے آں، سکول نے معاملات کلیئر کرنے آں، تے فیر اس تو بعد تساں کی ملنے آں۔ چھ ست گھنٹے بعد مکی موقع ملیا کہ میں فون اپنا باہر کڈاں۔ جسلے فون باہر کڈنے نا ٹائم آیا نا، تو اس ویلے موسم بالکل ہی چینج ہویا وا۔ تو ہن بارشاں نا نواں سپیل بنی رہیا، نویں نویں جھڑ چڑھی رہے۔ تو ماشاءاللہ باقی گراں تساں چیک کرو، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو جی۔ اتھا تساں چیک کرو، پتہ ایسا چلسی ہے کہ یہ جیہڑے جھڑ، اے مصنوعی بنائے ہوئے، آپو بنائے ہوئے، پر یہ آپو نہیں بنائے ہوئے، یہ قدرتی طور بنتے ہیں۔ ماشاءاللہ سینری جیہڑی بنی رہی نا، او تاں بہت ہی خوبصورت اور پیاری بنی رہی ہے۔ کافی ٹائم سے بعد اتھا میں آیا ساں، تاں میں آخیا چلو تساں کی اک ویو اپنے گرائیں نا وی چیک کرائی اوڑاں اس خوبصورت سے موسم وچ، کیونکہ ویو بہت ہی خوبصورت اور پیارا لگی رہیا سی۔ میں چلو میں جتھا تکیا تساں وی تکی کنو۔ اپنے گرائیں چوں نکلی تے اس ویلے اساں آ گئے ہاں جی شہر وچ۔ تے شہر ہے اپنا زمان چوک۔ تے ماشاءاللہ ویو تساں چیک کرو۔ اتھا وی رونقاں نہ ہونے نے برابر ہی، کیاں کہ جدوں نے رمضان لگے نا تاں ہوٹل ہوئی گئے بند۔ اے اگر کھلنے وی نا تاں اے راتی کھلنے، دیہاڑی نہیں کھلنے۔ تے سو فیر اتھا رش کتھوں ہوسی ہے؟ اتھا اساں کی صرف ڈاکٹر ہوری ملی سکنے پکوڑیاں سموسیاں والے، کیاں کہ او کرانے عوام کی افطاری۔ تے انہاں تو بغیر افطاری نہیں ہونی ہے۔ اے انکل وی افطاری نا سامان کھڑی رہے، سموسے او کھڑی رہے۔ ماشاءاللہ ڈاکٹر اس ویلے تاں بزی ہے، دیہاڑی نے ٹائم ہی۔ السلام علیکم۔ سر ٹھیک ہے؟ آواز بڑا ڈاؤن ہے تساں نا۔ آواز ڈاؤن ہے؟ ہاں ہاں۔ ہاں جی۔ روزہ تو نہیں لگا ہوا؟ بس، کسے لا ہی جانا۔ تو باقی کیا تیار کری رہے ہو؟ کباب تیار کری رہے ہاں، چپس تیار کری رہے ہاں، پکوڑے، سموسے، چکن، سبزی والے۔ اچھا، ہن چکن سموسا وی آ گیا جی۔ جی ہاں۔ اگے سادہ ہونا سی۔ کباب بھی ہے۔ تو کیا رسپانس ملی رہیا؟ عوام کنی رہی ہے؟ ہاں، ٹھیک ہے۔ کتنے سموسے لائی اوڑنے دیہاڑی نے؟ تقریباً 150، 200 لگی جانے۔ اور پکوڑے؟ پکوڑے 5، 7 کلو لگی آنے۔ 5، 7 کلو پکوڑے پھر تھوڑے بکی رہے سموسے سوں؟ ہاں۔ اور چپس؟ چپس زیادہ بکنے۔ چپس زیادہ بکنے؟ جی۔ کیاں کہ نرم ہونے؟ چپس تے بکنے کیونکہ فنگر چپس ہونے، کالا چپس ہونے۔ اور اس بعد کباب؟ کباب۔ اے وی بکی رہیا ہوسی نا؟ اے گھٹ بکی رہیا، زیادہ ہے؟ نہ، اے وی۔ اے صحیح بکی رہیا۔ چٹنی شٹنی نال دینے ہو نا، عوام نی خدمت کرنے ہو نا۔ چٹنی نال دینے۔ تو باقی اساں تکنے کوئی دشکے وغیرہ بھی رکھے نا، کوئی ناشتہ وغیرہ بھی کرانے او رات نا یا؟ نہ، نہ، وہ اچار جیہڑا ہے نا، میں اچار ہی نہ رکھیا نا۔ اچار ہی رکھیا نے؟ آہو۔ اچار بکنا روزیاں چ؟ روزیاں چ تے کھانے لوگ۔ او کس نال کھانے جی؟ روٹی کول کھانے، سالن نال؟ نہ، نہ، روٹی نال ہے، روٹی سرگی علاج افطاری میں ٹائم ہے۔ ایک نویں گل سنائی ہے جی کہ اچار وی لوگ کھانے روزیاں چ۔ اچار کھانے، اتنا اچار کھانے کہ جس نا حساب ہی نہیں ہے۔ کتنا اچار لائی رہے تریاں دیہاڑیاں وچ؟ اے دوا دشکا لانا میں۔ دوا دشکا؟ تے اک دشکے کتنا اچار بیچنا؟ اس نے چ تقریباً 30 منگایا سی نا، اس نے 35، 40 پہ ہی آیا۔ 35، 40، 30 منگوایا اس نے۔ مہنگا ہے، تساں میں تو اپر بیچی رہے ہو نا۔ دشکا تساں چیک کرو، فل بھریا جی۔ اے بانے کہ اساں اک دشکا بیچی رہے ہاں، تے دوسرا وی نا ادھا کری اوڑیا ہے۔ اس نے وچ اچار ہے جی، گاجر نا، تے نیمبو نا، تے امب نا۔ مکس اچار ہے۔ مکس، مکس۔ تے کسا کلو بکی رہیا ہے؟ 400۔ 400؟ سستا ہی ہے پھر۔ سستا ہے، اچار کھڑو، گوشت کون کھانا ہے؟ روزیاں چ اچار بکنا ہے۔ ٹریکٹراں سانے اتنے کمائے نا پیسے، اتنے لائے نا پیسے ٹریکٹراں نالوں۔ تے میرا اچار کھڑو۔ آپو وی کھاؤ تے عوام کی کھوالو۔ کلو مکی کنی دیا، کلو آپو وی کنو۔ کیا قیمت ہے؟ اچار۔ اچار، اچار دیو نہیں۔ اپنے ساتھ پواؤ، صحت بناؤ۔ صحت ماشاءاللہ زبردست۔ ہور سناؤ، کدھر گئے سو؟ کدھر؟ کیا آندا ہوں ڈڈیالوں؟ پایا پھرنے ٹرنے آنے واسطے بندہ جانا ہے۔ پھرنے واسطے بندہ کوئی جگہ جانا نا، ڈڈیال تساں گئے او، ڈڈیال کیہڑی جگہ ہے پھرنے والی؟ تو مطلب اپنا کم۔ اچھا، تساں تکی رہے ہو چیزاں؟ ہاں، بالکل۔ کیہڑے ریٹ ہی بکی رہے ہیں، تاکہ بعد میں چھاپا ماراں تاں سستیاں کھانا ہوئے۔ رمضان کیسا گزری گیا؟ ماشاءاللہ، زبردست۔ کیہڑی مسجد تراویاں پڑھنے ہو اج کل؟ تراویاں اپنی مسجد ہے۔ قرآن پڑھنے یا سورتاں؟ قرآن۔ ماشاءاللہ۔ ہن تیاری شیاری ہوئی گئی نا؟ تکی آئے او نا ڈڈیال۔ ہن فیر دل نہیں کرنا ڈڈیال جانے نا؟ ہاں، ہن زبردست۔ ادھر ادھر بریک ماری نا زمان چوک اچ۔ ایہہ زمان چوک نہیں ہوگا، چوک ہے زمان۔ چلو، کوئی سموسے شموسے یا کوئی عید بن جائے۔ میں نا افطاری اساں پیک کرائی دو ہے۔ ہن کرو نا، ایہہ کیہڑی گل اے؟ ہن تاں نہیں نا، روزہ ہے۔ اللہ، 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 ماشاءاللہ۔ ماڑے، ہالے تساں پاسے فرض نہیں ہوئے۔ نہ، نہ، اساں نے ماشاءاللہ پورے فرض ہے۔ ویسے روزیاں نا کہ دسو نا، اکھاں کھلی گئیاں، روزیاں مہینہ چلی گیا۔ پچھیا، تساں ہی پچھیا، روزہ نے۔ تساں ایسا کری رہے جسرا میں روزے رکھنا کونی ہاں۔ ایہہ تساں حیران ہی کیتا ہے جی۔ ہاں، ہاں۔ اور؟ پتہ ہونا روزے ہالے تساں پاسے فرض ہوئے۔ اساں پاسے تاں روزے تک آئے ہی نہیں ہے۔ نہیں، میرا گپ شپ ہوئی ہے۔ اور اساں اپنے واسطے چپساں نا آرڈر دتا ہے، ماشاءاللہ، چاچا آپ کی سجا کری رہی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں کیا بات ہے، چاچا چپساں۔ عوام بڑے دوروں سے ہیں جی، تساں چپس کننے واسطے آنی۔ چاچے نے چپس پسند ہے اساں کی، کیونکہ نرم ہونے، سخت نہیں ہونے، نال چاچے نے جو کترے ہونے نا، اوہ آپوں کترے ہونے۔ ویسے اساں کن آنا تاں اوہ سخت ہونے۔ ماشاءاللہ، انہاں دی رنگت چیک کرو جی، بہت ہی اعلیٰ رنگت ہے بھائی جان۔ تاں چاچا، میں نا تیلے نا وزن کڈی ہونا ہے وچوں۔ اسے بالکل صاف ستھرا کری ہونا ہے۔ تساں چاچے نی ہیلپ نا کری رہے؟ جی۔ چاچے نی ہیلپ نا کری رہے؟ کرنے ہاں۔ کیہڑے ویلے؟ ہن کرنے۔ دکان بند کرنے چ؟ ہاں۔ تے دکان کھولنے وچ۔ باقی ہیلپ کول کرنے ہو؟ کرنے ہاں۔ جے رش زیادہ ہوئی جانا، اس ویلے ہیلپ کرنے ہو؟ ہاں۔ تے ویسے آخنے چاچا لگے رہو۔ ہاں۔ اساں سارے پچھے ہاں۔ کھٹا ہے پر۔ ہاں۔ بڑے دن بعد نظر آئے ہو، کدھر ہونے ہو؟ اتھے ہی ہونے ہاں، چھٹیاں ہوئیاں ہوئیاں۔ ہن کیسے چھٹیاں ہوئیاں؟ رمضان ہے نا، پڑھنے ہاں مدرسے ہی۔ اچھا، مدرسے ہی چھٹیاں ہوئیاں۔ رمضان نے پورے مہینے چھٹیاں ہونیاں۔ ہاں۔ باقی اوہ پڑھنے ہوسن جنہاں قرآن سنانا ہے۔ ہاں، ہاں۔ تو باقی آخنے جاؤ۔ ہاں۔ اللہ نے حوالے ہے۔ ہاں۔ عیدی بعد مڑیا۔ ہاں۔ تو ہن تساں عیدی بعد جاسو ہے۔ ہاں۔ تو چاچے نی شادی تساں نہیں کرائی ہے، کیا وجہ؟ چاچا نے شادی کرساں، شادی کرساں، شادی شادی چاچے نے کرساں نہ ہونا ہے۔ کدوں؟ ہاں۔ چاچے کی تساں خوش کری کری نا تو 5 سال تساں گزاری شوڑے۔ اور جی اس ٹائم ویڈیو بنایا جی، شادی کرساں، تکیا فیر وائرل ہوسی پرانی ویڈیو۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ چاچا جسلے شادی کرسی ہاں، تب دنیا تکسی ہے اک واری اٹھی تے۔ مڑی تے واپسی ہوئی گئی ہے گھر۔ ہن اساں مسجد نی جانب جائی رہے ہاں۔ راستے ہی ہے ماشاءاللہ اساں کی بہیکڑ نے بوٹے نظر آئے نا، تساں چیک کرو ماشاءاللہ فل ٹوٹیاں شوٹیاں نہ بنتیاں وا۔ ہن میں چوسی نہ سکنا۔ اگر چوسی سکنا ہونا سا نا، تو میں ضرور انہاں کی چوساں ہا۔ تو باقی موسم اج بہت ہی سہانا سی، پیارا سی، بارش صبح نے ٹائم ہوئی ہے، بعد ہی نمبل ہوئی گیا۔ ہن دوبارہ پتہ لگنا جھڑ اوپر چڑھنے پے۔ ادھر تے جھڑ آلموسٹ ہی بنی ہے، تو ادھر وی ویکھی کنو تساں آلموسٹ ہی موسم بارشاں دا فیر بننا پیا۔ اج کل کوئی پتہ نہیں چلنا کہ کیہڑے ویلے بارش آسی ہے تے کیہڑے ویلے بارش چلی جاسی ہے، تے کیہڑے ویلے موسم صاف ہوئی جاسی ہے۔ باقی اج انہاں اساں ویڈیو تکیا، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔ وعلیکم السلام۔